Chári kuájperakuecha, chári jatsïska kuájperakua ambe, pínaxï pakarandi, ístu ókari alientani inde ajentichani, eskari no uéksïni kulakulintani ambe, ka indeni uétalinchaxakari ma kuájpirini o abogado alikatani. Inde iámenduchi intsïnhasïndi, no uékasï kámaaka sïranda ambe, imigrasioniri ambe. Ásï jáma kulakulintani ambe engari no uékak'a chári estatus migratoriori ambe, ka ásï jáma este jiminisï xérpintani jalani, engari no kámka inde permiso migratoriori ambe íni k'éri iretani jindeka Estados Unidos, jimbosï uétalikuesti mámaru ambe xérpintani engari kánkulini jaka sési sïranda ambe, inde visa alikata ambe.